तिनी फेरि ह्राङनीले देख्‍सी चु मौका ङादा दोन्‍स्‍युजी, चु य्‍हाङला तामाङ टिमसे प्रभुदा महिमा मुला। खुसी मुला माले ह्राङनीदा। आमेन। तिनीला बचनला शीर्षक मुला ताडना। चु दाते चु जम्‍बुलिङरी ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा जम्‍मान आखे मेमे माम ह्राङनीदा ङादा चु संसाररी जम्‍बुलिङरी स्‍युबा जम्‍मान म्‍हिदा दुःख जे तबा मुला। कति दुःख, कति त सुख मुला। तर सुखन दुःखरी य्‍हाङ चा परमेश्‍वरदा महिमा लसी, परमेश्‍वरदा प्रशंसा लसी य्‍हाङ सोतोःबा। परमेश्‍वरला महिमा लसम, परमेश्‍वरला आराधना लसम, परमेश्‍वरदा प्रार्थना लसम परमेश्‍वर एकदमै खुसी आनन्दित तसेदा मुला। थेतबासेलमा ङनोन खुसी मुला, ह्राङनीन खुसी मुला बारे ङादा विश्‍वास मुला। चु जम्‍बुलिङरी जम्‍मान म्‍हिदा दाते दुःख कष्ट तबान मुला। कदे, कदे म्‍हिदा चा कोरोनासे लमादारी म्‍हिला तिथे भिसम म्‍हिला कोइसे आबा गुमाइदिसी, कोइसे आमा गुमाइदिसी, कोइसे मेमे गुमाइदिदला, कोइसे कोलागदे गुमाइदिदला। तर दुःख ङाम स्‍योआदो। तिरे स्‍वर्गला राज्‍यरी य्‍हाङसे ह्रुप तला। हालेलुया। ङादा विश्‍वास मुला, परमेश्‍वरसे ह्राङदा ङादा निकै मोलम दोन्‍सेदा मुला। ङादा ङाइ तिनी ह्राङनीला बिचरी ताडना तिदा दुःख हबा, तिदा कष्ट हबा, ताडना तिदा म्‍हिला जीवननी हबा, तिदा दुःख हबा, तिदा कष्ट हबोम भिसम परमेश्‍वरदा प्रार्थना लबा म्‍हि, परमेश्‍वरदा डन्‍बा म्‍हि, परमेश्‍वरदा आराधना लबा म्‍हि, परमेश्‍वरदेन संगतिरी भ्रबा म्‍हिदा हरेक समयरी दुःख कष्ट हनोन हबा मुला। तर थे दुःख कष्ट हमा धुइरी य्‍हाङ लोङ्ला आदे। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला बचनदा पढब लतोःला, परमेश्‍वरला बचनसे तिग प्रतिज्ञा लमुला, थेरी विश्‍वास लतोःला। तिदा दुःख हबोम, तिदा कष्ट हबोम, थुप्रो म्‍हिले ह्राङनीला जीवननी, ह्राङनीला परिवाररी, चु जम्‍बुलिङला म्‍हिगदे थुप्रोदान दुःख कष्टगदे हबान मुतला। कोही बिमारी तबा मुतला, कोही त पैसाला अभाव मुतला, कतै त रासनना अभाव मुतला, कतै बिमारी तजी मुला, थे दुःख कष्ट हमादारी ह्राङनी तिले थाङामगो। खालि परमेश्‍वरदा डान्‍स्‍युगो। हालेलुया। जब परमेश्‍वरदा ह्राङसे डान्‍स्‍युसम ह्राङनीला जीवननी परमेश्‍वर मुला। हालेलुया। परमेश्‍वर मुला, परमेश्‍वर हानङ मुलोम। जब य्‍हाङ दुःख कष्ट तबा धुइरी य्‍हाङदेन छ्‌याम प्रभु मुला। य्‍हाङदेन छ्‌याम। य्‍हाङ कहिले कहिले ति तबा सुङ्मुला भिसम निराश तबा मुला। थे निराशरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङला अगाडि, य्‍हाङला पछाडि सिजीवन तमुला, य्‍हाङ निराश तबा। तर ङाला कोला, ङाला झा, ङाला झामे निराश थातउ सुङ्सी परमेश्‍वरसे सिजी मुला। य्‍हाङ लोङला आदे, ताडना तिदम दुःख। ङाइ ह्राङदा यहरी परमेश्‍वरला बचनग्‍यामसे ङाइ गवाही पाङ्‌गे मान्‍जी मुल तिनी। ताडना दुःख कष्ट जम्‍मादान हाबा, थे ताडना दुःख कष्ट हाबा तिदम सम ङाइ हिब्रूला पुस्तकग्‍यामसे पढ्दी लबा, 12 अध्यायला 5 री, के तिमीहरूले अर्तीका ती वचन भुलेका छौ, जसले तिमीहरूलाई पुत्र भनी सम्बोधन गरेको छ? हे मेरा पुत्र, परमप्रभुको ताडनालाई हलुका नसम्झ, उहाँबाटको दण्डमा हरेस नखाऊ। हालेलुया। हिब्रू 12 ला 5 अध्यायरी पिन्‍बाला मुला, परमेश्‍वरग्‍यामसे हाबा ताडनादा य्‍हाङ हैमै लोङला आदे बरु कोङदोबा, लोङदोबा आरे कोङदोबा य्‍हाङ प्रभुरी समर्पण ततोबा, प्रभुरी य्‍हाङ निश्चयता ततोबा ढुक्‍क। य्‍हाङ ख्रीष्‍टियन जीवनसे, य्‍हाङ ख्रीष्‍टियन जीवन न मिमुला, य्‍हाङसे तिग डान्‍दो भिसम यहरी ताम, यहरी परमेश्‍वरला भरोसा, य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा भरोसा लबा य्‍हाङसे परमेश्‍वरसे तिग सुङ्बा मुलम य्‍हाङला जीवनला लागिरी सुङसम परमेश्‍वरसे सुङ्बाला मुला, जीवनने कहिले पनि हरेस नखाऊ सुङ्बाला मुला। हैमैनोन हरेस थाचाऊ, हरेस चला आदे, तर निराशा थाताऊ, तर परमेश्‍वरले एदा अनुग्रह पिन्‍ना सुङ्सी बाइबलले सुङ्बाला मुला। ह्राङदा ङादा परमेश्‍वरला अनुग्रह मुला। चु अनुग्रह मुबा धुइरी य्‍हाङ खुसी ततोःबा जति ताडना, जति दुःख, जति अभाव, जतिन खसैनोन य्‍हाङला जीवननी जति दुःख खसैनोन य्‍हाङ लोङला आदे। ङाइ यहरी ह्राङला बिच यहरी ङाइ गवाही थान्‍गे। जब ङा परमेश्‍वरदा सेसी ङाइ 1 महिना 2 महिना तबान मुबा, 1 महिना 2 महिना तसिकेन निबा मुबा। ङा चा एकदमै परमेश्‍वरला बचन पढ्दिसी ङा आधारे ङा स्‍वर्गरी नितोःला। ङाइ निकै पाप लजिम चु जम्‍बुलिङरी ङा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम एकदमै नजिक ततोःला। ङाला प्रभु, ह्राङ ङाला लागिरी चु जम्‍बुलिङरी ह्राङ फेप्‍खजिम, स्‍वर्गला बाहिर ख्‍लासीमाम ङाला लागिरी ह्राङ चु जम्‍बुलिङरी ज्‍योन्‍खजिम। तर ङा चा पापी चीम प्रभु, ह्राङला कासे खुसी हो भिसी ङाइ दिन प्रतिदिन परमेश्‍वरदा प्रार्थना लसी ङाइ पश्चाताप लसी परमेश्‍वररी अघि बढ्दिदेन मुबा। तिरेकुनु ङादा निकै दुःख हसी, निकै कष्ट हजी। दुःख कष्ट ङाइ सहायनोन दि आहामा कष्ट हजी। ङाला जीवननी थुप्रो प्रकारला चारैतिरग्‍यामसे दुःख हजी। अयुब तर ङाला जीवननी थुप्रो संघर्ष हजी। ङा एकदमै लोङ्जी। ङाला झामे, ङजेङ झामे बाबा, ङाला झामे बिमारी तजी। ङाला दिमग्‍यामसे ङादा, दिमग्‍यामसे ङा आरे, फेरि ङा चि आहाम्‍नी दिमग्‍यामसे। ङाला, ङा यखरी ख्रिस्टियन, ङाला खुइदेन छ्‌याम ङा जे मुबा ख्रिस्टियन। तर थेग्‍यामसे लमादारी ङादा एकदमै ङजेङ बाधा हजी। ङा नाम्‍सेग्‍यामसे थोन्‍सी नितोःबा ङादा बाध्‍य तजी। फेरि ख्रिस्टियन हलयारे मुबा, सतवाड हजी, दुःख हजी, कष्ट हजी, घृणा लजी म्‍हिसे। तर परमेश्‍वरदा थेगसेसे आसेना घृणा लजी। ङाइ दाते था याङ्जी। ङाइनोन पहिला गाते घृणा लबाला मुबा। ङादा ङाइ तिरेकुनु झन परमेश्‍वरदा झन ल्‍हानान प्रार्थना लजी। प्रभु ठिकनोन मुला, ङाला जीवन चोरङ मुला। ङाइ चोरङ लसैन ङाइ ह्राङला दुःखतेन, ह्राङसेन ङाला लागिरी दुःख भोगदिबाला मुला। कलवरी ह्राङसे ङाला लागिरी का बगाइदिसी ह्राङला पवित्र कासे जे ङाला पापगदे क्षमा याङ्बाला मुला प्रभु। ङा चा तिनीहिन्जे ह्राङदेन जे समर्पण ततोःला भिसी ङाइ परमेश्‍वरदा निकै प्रार्थना लसीन निजी। झन झन दुःख हाजी, झन झन दुःख हाजी। लिसीन जे ङाला जीवन तिग तजी? ङा ठीक ट्यामरी कान सुत्तै चा म्‍याङ्नी। ङाला तिगै आरे। ङा दिमग्‍यामसे थोन्‍सी निजी, अर्गु ग्‍लारी निजी, अर्गु ग्‍लारी निसी ङाइ गे ल आहाम्‍नी। ङाला खुइदा गे आयाङ्नी, एकदमै बिजोग तजी। ङा हानाङ निसी चितोःबा, हानाङ निसी चतोःबा, ङा तिग लतोःबा। निकै दुःख कष्ट हाजी, तर ङाइ परमेश्‍वरदा आख्‍लानी। तर ङा यखरी चतुरी निजी, परमेश्‍वरदा आख्‍लानी। परमेश्‍वरसे एकदमै प्रभुसे थेरी मित गे लबा ङाइ म्राङ्जी। परमेश्‍वरला महिमा लमा ङा एकदम खुसी ङम्‍मा, कान चा आम्‍याङ्सै आम्‍याङ्सै, म्‍याङ्सै आम्‍याङ्सै ङा एकदम खुसी ङम्‍मा परमेश्‍वरदा महिमा लतोःबा। तर ङाइ जति ङादन दुःख कष्ट हाजी ङाइ बाइबल पढ्दिजी। ङा जति दुःख कष्ट हासै ङा स्‍याबा। ङा एकदम स्‍यातोःबा। तिरेकुनु ङाला दिमरी डोम्‍बो दोगजिम। ङाला खुइदा ङ्‌योइजिम। यो दाइ त रातभरि नाच्छ हो? भिसी ङ्‌योइजिम यगरी आलसे। अँ, दाइ त नाच्नुहुन्छ। जब म दुःख कष्टमा हुँदा मित्रहरू, म रातमा 12-1 बजे म नाच्थ्यो। जब खाना पाउँदैन थियो। किनकि माथिका परमेश्‍वर सृष्टिकर्ता परमेश्‍वरको छोरा हो। परमेश्‍वरला कोला हिन्‍ना। तर ङा आपे, पेदोसम ह्राङ पेला। ङाला क्‍वान आरे, ङादा चबारी कान आरे। र पनि ङाइ परमेश्‍वरदा महिमा लबा, परमेश्‍वरदेन लसी ङा स्‍याबा, प्रभुदा महिमा लतोःबा, ए, स्‍यातोःबा दारेम, भिसी ङा स्‍याबा, एकदम खुसी मुला। तर ङाला मुटिनाङ प्राण मुदेधोना, चु धरतीरी ङा चिदेधोना, चु जम्‍बुलिङरी मुदेधोना ङाइ ह्राङदा आख्‍ला प्रभु। ङाइ ह्राङदा आख्‍ला भिसी ङाइ परमेश्‍वरदा महिमा लजी। जति ङा प्रभुरी समर्पण तजी, झन ओदेन बाधा हबा, जति समर्पण तजी ओदेन बाधा हबा, चु बाधा तिदा हबोम सुङसाम चु परमेश्‍वरला ताडना हिन्‍ना। हालेलुया। सायद ह्राङनीला जीवनरी चु ताडना हाजीबन मुल्ला, ह्राङनीला जीवनरी दुःख हाजीबन मुल्ला, खालैसे ह्राङदा तिलै भिबन मुल्ला, तर ह्राङनी थालोङ्‍गो। तर परमेश्‍वरला योजना, परमेश्‍वरला इच्छा त हामला। तिले भिसम ह्राङनी जब चु ताडनारी ह्राङनी पास तला, ह्राङनीला जीवनग्‍यामसे परमेश्‍वरला ङजङ गे तसेन मुला। हालेलुया। चु एकदम विश्‍वास लसी ह्राङनी ढुक्क तस्‍युगो। तिले भिसम परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा हैमै आख्‍ला। तिले भिसम परमेश्‍वर सर्वशक्तिमान, परमेश्‍वर सर्वव्यापी, परमेश्‍वर हनङ दम्‍ब निसैनोन चु जम्‍बुलिङरी हनङ दम्‍ब भ्रसैनोन परमेश्‍वर ह्राङदेन छ्‌याम, ङादेन छ्‌याम तला। य्‍हाङसे तिग सोल्‍बा, य्‍हाङसे तिग लबा, य्‍हाङ गाते क्राबा, गाते दुःख तबा, थे परमेश्‍वरदा दम्‍मन था मुला। तर य्‍हाङ परमेश्‍वरदा प्रशंसा लतोःला य्‍हाङसे। हालेलुया। य्‍हाङ लोङ लादे, य्‍हाङ परमेश्‍वरदेन तजितोःबा। य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा विश्‍वास लजितोःबा। थे लसम य्‍हाङला जीवनरी परमेश्‍वरसे निकै मोलम दोन्‍ना। हालेलुया। दारे चुरी परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बाला मुला य्‍हाङला जीवनरी, 7 ङाइ पढिदिबान मुला, ताडनाको निम्ति नै तिमीहरू कष्ट सहन्छौ, परमेश्‍वरले तिनीहरूसँग छोरा झैँ व्यवहार गर्नुहुन्छ, किनकि बुबाले ताडना नदिएको कुन चाहिँ छोरा हुन्छ र? य्‍हाङला शरीरला आपसे सुत्तै य्‍हाङला कोलादा ताडना पिन्‍मुला, पाङ्‌मा ताम आङ्‌यान्‍सम थारी ल्याइदिमुला सुङसम स्वर्गमा बस्नुहुने परमेश्‍वरले तपाईँ र मलाई बनाउनका निम्ति परमेश्‍वरले ताडना दिनुहुन्छ। तपाईँलाई बनाउनका निम्ति, तपाईँलाई समर्पणको निम्ति, तपाईँको जीवनको उन्नतिको निम्ति, तपाईँ परमेश्‍वरमा नजिकता जानका निम्ति। यसै कारण म भन्छु मित्रहरू, परमेश्‍वरले तपाईँको जीवनमा एउटा उद्देश्य राख्नुभएको छ। तपाईँ निराश नहुनुहोस्। तपाईँको जीवनमा परमेश्‍वरले उन्नति गर्न चाहनुहुन्छ। य्‍हाङ तिदे भिसम य्‍हाङ कहिले कहिले निराश तमुला, शिथिल नहोऊ, हरेस नखाऊ। परमेश्‍वरसे सुङ्बाला मुला। एनी थालोङ्गो। तर परमेश्‍वरदा विश्‍वास लउ, प्रशंसा लउ। जबसम्म चु पृथ्वीरी अन्त्य आत, थेदोन य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा महिमा लउ। जबसम्म य्‍हाङला चु शरीर मुबा, थेदोन य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा महिमा लनोन तोःला। हालेलुया। य्‍हाङसे परमेश्‍वरदा महिमा लनोन तोःला। य्‍हाङला जीवन परमेश्‍वरला हिन्‍ना, य्‍हाङला आहिन। थेतबासेलमा ङाइ तिनी ह्राङनीला बीचरी चु ताम पाङ्बा, हर समय, हर घडी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा सोबरी म्‍हाइमुला। चुभन्‍दा 8 वर्ष अगाडि ङाला जीवन यहरी ङजिङ दुर्घटना, ङादा मृत्युला बन्धनग्‍याम परमेश्‍वरसे छुटकारा लस्‍युबा घटना ङाइ यहरी बी। ङा थुप्रोन चोटि, थुप्रोन चोटि तजी, काठमाडौँला बनेपा बिबा ग्‍लारी ङाइ गाडी किन्‍बारी निमुबा, ङाइ यहरी गाडी ग्‍लुमुबा। चुभन्‍दा 6 वर्ष ङाच्‍छा, सायद 7 वर्ष ङाच्‍छा तामला। ङाइ गाडी ग्‍लुबारी निमा ङादा बनेपाला, एकदमै बनेपाला ङजिङ रोडरी, मेन रोडरी सब्दिरी 80ला स्पिडरी ङादा 220ला पल्सरसे ङाला छिकमरी छेक्सी ङा सडकरी भ्याजी, गुरुजी ङा सडकरी। तर अचानक ङाला बैशाखी जा चुरी तजी। झोला मुबा, झोलारी ङाला ज्याकेट, लेदरला ज्याकेट मुबा, थे झोला न्‍हङरी ङाला बाइबल मुबा, थे बाइबलदेन झोला, ङाला बैशाखी जम्‍मन चुरी पर्दिजी। तर ङा चा यपकी बेहोस तजी, ङा तिग तजी ङाइ तिलै था आरे। एकदम बेहोस तजी, ङादा परमेश्‍वरसे बचाइदिजी पाङ्सी ङादा था मुला। तर थे बनेपारी दुर्घटना तबा म्‍हि फर्स्ट चोटि तपाईं मात्रै बाँचेको बिजी, थे ग्‍लाला म्‍हिसे बिजी। ङादा था मुला, चु तिग्‍दा भिसम परमेश्‍वर सु जजागी य्‍हाङ कमजोरी तजी सुङसम, जजागी य्‍हाङ तिगै गे नोङ लजी सुङसम चु ताडना खबान हमला। तर चु ङाला तिगै कमजोरी तजी वा? बिबा ङादा शङ्का तजी हेरी। ङाइ परमेश्‍वरदा बिजी, प्रभु, यदि मेरो कमजोरी छ भने मलाई देखाउनुहोस्। भोलि बल्ल म दार्जिलिङ, सिक्किमको, दार्जिलिङमा म तीनधारे भन्ने ठाउँमा चङ्गाइ कार्यक्रमको लागि जानुपर्थ्यो म। तर ङा निबारी तयार, तर हस्पिटलसे तिग बिजी? 1 महिनासम्म चल्दै नचल्नु, हिँड्दै नहिँड्नु भन्नु। तर ङाइ ङाला सृष्टिकर्ता परमेश्‍वरदा ङाइ ङजेङ विश्‍वास लजी। तर 1 महिना आहिन, ङा 1 दिनओन आची प्रभु, ङा सिबारी तयार मुला। तर ह्राङला कोलागातदा ङाइ धोका पिन्‍ ङा हालाबाङ मला मुला, ङा निला। तिनी जसलसी निला ताङसी ङाइ विश्‍वास लजी। ङादा डाक्टरसे अब हामी यसको जिम्मेवारी हुने छैन बिसी कागज ब्रिसी पिन्‍जी। तर ङा निजी, ङाला एकदम स्वाज यहाँनिर हड्डी फुट्यो बिमु डाक्टरसे। र पनि मैले विश्वास परमेश्‍वरमाथि राखेँ, डाक्टरमाथि विश्वास राखेन, तर डाक्टरमाथि पनि राख्नुपर्छ। मेरो एउटा घमण्ड हो, मेरो एउटा आस्था, मेरो परमेश्‍वरमा भरोसा गरेका कारण मैले ख्रीष्‍ट येशूमाथि विश्वास गरेँ। र म त्यहाँबाट हेटौँडा आएँ। हेटौँडाबाट म आधा घण्टा मात्रै बसेँ, म पूर्व गइहालेँ। अनि 3 दिनपछि म पुगेँ दार्जिलिङ तीनधारे भन्ने ठाउँमा। थे ग्‍लारी चा ङाइ परमेश्‍वरला महिमा लबाला लागिरी ङा एकदमै दुःख कष्ट, ङा कहिले रेनोन आखम्‍बा, बसरी तरङ दैसी चिबा ङा आखम्‍बा, एकदम दुःख तबा, कष्ट तबा, कदे दुःख नासी ङाइ परमेश्‍वरदा दन्‍जी, प्रभु, सिसम ङा ह्राङला लागिरी सिला। प्रभु, चु मान चा ङाइ चाला, तर ङादा विश्‍वास ह्राङमाथि मुला। तीनधारे बिबा ग्‍लारी निसी कार्यक्रम मुबा, कार्यक्रम तोङ हान्‍डो क्रेदोःजिम उकालो। थे ग्‍लारी निसी ङा उकालो क्रे आखम्‍नि। तर ङा क्राजी, प्रभु, ङादा तिग्‍दा तजी चु? ङाइ तिगै गल्ती लबाला आरे, तर ङाइ ह्राङला महिमा लबाला लागिरी ङा खबान मुला चुरी। ङा तिग तजिम तिनी ङादा? तर ङाइ साहसिलो तजी। ङादा ह्राङसे सरमरी पार्दिन हालो प्रभु, भिसी ङा बैशाखी चुङ्सी ङा उकालोरी निजी। तर ङा नि ब्राखम्‍जी, ब्राखम्‍सी थेरी कुर्सीरी चिजी। कुर्सी चिजी, जब ङाला प्रवचन खजी, ङाला प्रवचन हपिले ङाइ सिसैनोन प्रभुला निम्ति सिला, पुल्पिटरीन सिला, ङाइ प्रवचन पिन्‍ना भिसी ङा एकदमै निर्धक्कसाथ ङाइ भिजी, ङा रेबारी एकदम कामेर म उठ्यो। तर मैले प्रवचन बोल्नको निम्ति मैले परमेश्वरलाई मेरो हृदयमा राखेर म बोलेँ। जब म बोल्दै जाँदा परमेश्वरले मलाई अचम्म तरिकाले चङ्गाइ गराउनुभयो। हालेलुया। परमेश्वरसे अचम्म तरिकासे ङादा फान्‍ना लजी। झन् ङाला विश्वास जाग्‍दिजी। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, य्‍हाङला विश्वास एकदम कोङ्तोःबा, य्‍हाङ समर्पण ततोःबा, य्‍हाङ निश्चय ततोःबा, य्‍हाङ सिसै, य्‍हाङ सोसै परमेश्वरदेन भरोसा लतोःबा। चुह्रङ्तेबा संसाररी ङादरम ह्राङदा दुःख मुताला, कष्ट मुताला, अभाव मुताला, कोही बिमारी तजी मुला, कोहीदा आर्थिकला अभाव मुताला, तर ह्राङ थालोङ्‌गो। परमेश्वरसे ह्राङला लागिरी योजना सोथान्‍ना मुला। परमेश्वर ह्राङदेन छ्‌याम मुला। म्‍हिसे खिल्‍लासम, ह्राङदा म्‍हिसे हेप्‍दिसम ह्राङ आनन्द तस्‍युगो, ह्राङ खुसी ङामस्‍युगो, ङेगो, ह्राङ स्‍यास्‍युगो, ह्राङ ह्राङदा तिलै ला आखम। तिग्‍दा सुङसम सृष्टिकर्ता परमेश्वर ह्राङदेन छ्‌याम मुला। हालेलुया। जम्मान जम्बुलिङ र जम्मान म्हिसे ख्लासै ब्याङ्सैनोन तर ह्राङदेन छ्याम प्रभु मुला। ङाचु ङादा विश्वास मुला। ङा हरङ ममी। तिली सुङसम ङादा जम्मैसे ब्याङ्जी, ङादा जम्मैसे ख्लाजी। तर ङाला प्रभु येशूसे ङादा हिमे आख्लानी। ङा कादे क्रासी भ्रजी। ङा यखरी जीवन ङाला विवाह आत, ङाला सन्तान आत पाङ्सी ङा कादे क्रासी भ्रबा। तर परमेश्वरसे ङाला थे रोदनगदे, ङाला थे क्राबाला मिखलीगदे परमेश्वरसे सिस्युजी। तर ङादा परमेश्वरसे सुन्दरी श्रीमती पिन्जी, सुन्दरी छोरी छोराहरू परमेश्वरले दिनुभयो। अनि मेरो विश्वास झन् जाग्यो, किनकि परमेश्वर जीवित हुनुहुन्छ भनेर मलाई विश्वास झन् ठुलो भयो। हालेलुया। परमेश्वरसे ह्राङला जीवननी चु ताडना ह्राङला तिदा चु ताडना तिदा आतोम। तुङसम ह्राङदा बनाउनुको लागि, तपाईंले बनाउनुको लागि, स्थिर बनाउनुको निम्ति, परमेश्वरको काम गर्नुको निम्ति समर्पण हुनुहोस्। हालेलुया। खुसी मुला ह्राङनी त? ङादा खुसी मुला। हालेलुया। चु तिनी ङाइ चु ङाला गवाही ह्राङनीसे हालाल जे सामस्युबा थे म्हिगदे एकदम आशिष तसित मुला। ङादा विश्वास मुला चु साँच्चिन। ह्राङनी निराश थातगो। ह्राङनी हैमै निराश ताजुगो। ङा यगरी काङ आरेबा म्हि सुतै ङा एकदम ङाइ परमेश्वररी भरोसा थान मुसम ह्राङनीलाम स्याप गोर ङी मुला। ह्राङसे तिलै लसी सोल हमला हिन्ना ग्याइन। तर सबैभन्दा ङस्याङदा हृदय तदो मुला। हालेलुया। चु हृदय संसारनोन य्हाङला हृदय अटाइदिदो मुला। भरोसा थान्दो मुला परमेश्वररी य्हाङसे। तर परमेश्वररी य्हाङसे भरोसा थान्सा परमेश्वरसे जम्मै कुरारी य्हाङदा लाभदायक तानलाला, सफलता तानलाला, थेर्दे य्हाङ एकदम उद्धदोबा। तर ङाइ यहरी अन्तिम, सबै ताडना सुरुमा सुखद हुँदैन, तर दुःखदायी हुन्छ। तर ताडनाद्वारा तालिम भएकाहरूको लागि पछि त्यसले धार्मिकताको शान्तिपूर्ण फल उत्पन्न गराउँछ। 12 को 11 मा। लिच्छा पुरा तालिम तजिम्मे सुरु परमेश्वरसे य्हाङदा तालिम पिन्ना, शारीरिकले तालिम गर्दै लिच्छा, चु अनुभव गर्दै लिच्छा य्हाङसे अरू म्हिदा शेरिङ लहामला, चोराङ दामला एनी गर्दै स्थिर ताउ बिबा ताम द लिच्छा तहामजी। दाते क्यो ङादा पहिला ताडना गर्दै ह्राङनीले ङोन्छा ङाइ बिमी ह्याङ्जी। हालेलुया। तिले सोङसम परमेश्वरसे य्हाङदा जाँचदिबा, य्हाङला विश्वासला नाप कादे मुला, य्हाङ कादेसम्म य्हाङला पावर मुला, य्हाङ कादेसम्म परमेश्वरदेन छ्याम नजिक त मुला, कादे परमेश्वरदेन घनिष्ठ सम्बन्ध थान्बा मुला, परमेश्वरसे थे विश्वास लबा मुला, परमेश्वरसे सिस्युबा मुला तोरङग्यामसे। तर परमेश्वरसे य्हाङला विश्वास य्हाङ हनङनोन दया देब्रे हनङनोन आनिना सृष्टिकर्ता परमेश्वरदा य्हाङसे भरोसा थान्सम य्हाङला जम्मान सफलता चा परमेश्वरनोन का। हालेलुया। य्हाङला जम्मान सफलन तबा चा परमेश्वर का। परमेश्वरसे बाहेक खालैसे ला हम। ह्राङला लागिरी बन्द तबा ढोकागदे परमेश्वरसे खोल्दिसी पिन्ना। हालेलुया। खोल्दिसी पिन्ना। दुष्टला शैतानला शक्तिगदे नाश लला। परमेश्वरसे ह्राङला जीवन, ह्राङला परिवारदा, ह्राङला घरनदा भयंकर आशिष पिन्ना। हालेलुया। निराश थातला दे य्हाङ, य्हाङला जीवन चा जैलिन परमेश्वरदेन ततोःला। प्रभु, तपाईंको इच्छा के हो? प्रभु, म के गरौँ मैले भनेर हामीले सोधिरहनुपर्छ परमेश्वरलाई। हामीले हेराइको पाप, सोचाइको पाप, बोलाइको पाप हुन सक्छ। कति य्हाङसे म्राङ्मुला, आहा, कति ज्यबा, थेसे य्हाङसे लाम्याङ सन्ताला, तर य्हाङला सेमिना परमेश्वरला इच्छा मुसी हाला। चु संसारी जम्मान डुप्लिकेट, चु संसारी, चु जम्बुलिङरी जम्मान तिलै सक्कली आरे, जम्मै नक्कली तजिन्जी। जम्मान दाते बेनन नक्कली तबा लफे नक्कलीन ताम्बाङ बा, जम्मै सक्कली ताम्बाङ बा। तर य्हाङसे सक्कली ताम्बाङ मुला, य्हाङला परमेश्वर ओरिजिनल मुला। संसारी 7 अरब, 8 अरब जनसंख्या तसे यगरी फोटोकपी आरे, तर परमेश्वरसे हरेकदा वरदान पिन्बा विभिन्न प्रकारला म्हि मुला। थेतबासेलमा ङा गर्व लला, परमेश्वर महान हुनुहुन्छ। परमेश्वरले जीवन दिनुभएको छ। परमेश्वरले हरेक व्यक्तिको जीवनमा शान्ति र आनन्द दिनुहुन्छ। यो आनन्द चाहिँ सुन, चाँदी, कुनै पनि धन दौलतले पाउने आनन्द होइन, यो चाहिँ ख्रीष्ट येशूबाट आउने माथिबाटको आनन्द हो। आज मेरो जीवनमा आनन्दको मैले महसुस गरेको छु। ङाइ आनन्द मान्जी मुला, कित्तेदे भिसम परमेश्वरसे पिन्बा आनन्द चा एकदम भिन्नै तामुला। शान्ति, एकदमै खुसी तबा। तर पैसाला आनन्द, मारला आनन्द, धन सम्पत्तिला आनन्द क्षणिक जे का। क्षणिक जे का। य्हाङला जीवननी सबैभन्दा ङस्याङ चाहिँ येशू ख्रीष्ट। येशू ख्रीष्‍टसे पिन्‍बा आनन्दसे आनन्द मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा ङा ढुक्‍क मुला, निर्धक्‍क मुला, परमेश्‍वरसे मोलम पिन्‍बा लमुला भिसी ङाइ विश्‍वास लबा मुला। चु विश्‍वास ह्राङसेन लतोःला। हालेलुया। ह्राङला जीवनग्‍यामसे परमेश्‍वरला महिमा बग्‍दिसी नितोःला। हालेलुया। खुसी मुला ह्राङनीदा? मेमे आखे, नाना आङा, ज्‍योज्‍यो आले, ह्राङनीला जीवनग्‍यामसे परमेश्‍वरसे गे लस्‍यामुला। ह्राङनीला जीवनग्‍यामसे। थेतबासेलमा ङाइ चु पाङ्‌बान मुला। ह्राङनीदा चु ङाइ पाङ्बा चु वचन परमेश्‍वरला वचन हिन्‍ना। ह्राङनीसे विश्‍वास लस्‍युगो, ह्राङनीला जीवनरीन परमेश्‍वरसे ङजिङ तला। तिग्दा भिसम ङाला तिरेकुनु चा ङाइ तेबेन अर्को गवाही गिक पिन्‍गे, ङाला तिरेकुनु ङादा चबाला लागिरी म्‍ला आरे। ङा भिन्‍नै। ङाला तिलै आरे मुबा। तिरेकुनु ङाला दिमरी डोन्‍बो तगो जिम। पाहुना आउनुभएछ, जम्मा चामल यति मात्रै छ। मेरो घरमा पाहुना आउनुभयो, केही छैन। एउटा केही पनि छैन मेरो घरमा। यति चामल छ, पाहुना आउनुभयो, अब म आफैले खाइदिन्छु एक माना त। मेरो छोरी छ, मेरो श्रीमती छ, पाहुना आउनुभयो, अब के गर्ने? मलाई एकदमै मनमा अशान्ति भयो। पाहुनासँग कुरा गर्दै मेरो श्रीमतीलाई मैले भनेँ, "जति चामल छ हाल्नु, पानी पनि हाल्नु त्यहाँ," भनेँ मैले। मेरो श्रीमतीले कुरा गर्दै जाँदा डिक्चीभरि पानी हालिदिएको थियो मेरो श्रीमतीले चाहिँ। भुलेर कुरा गर्दै टुटुटुटु हालिदिएछ पानी। चामल चाहिँ यति मात्रै थियो। क्युइ जे डिक्ची नङ युबिन्जिम, म्‍ला जजोदे। अनि म्‍लेजी, गाफ लजी, पाहुनागदेन गाफ लजी, अनि ङादा चा प्रार्थना लबा अगुवाई लजी। प्रभु, ह्राङसे गेङदेन छ्‌याम तार्ङारी कदे मोलम दोन्‍मा, तिनी ङाला जीवनरी थो मोलम तोजी। साँच्‍चोन परमेश्‍वरला वचन चा ङादेन लागु ततोमुला। थे यिन जे ङाइ ह्राङदा विश्‍वास लला। प्रभु, ङादा ह्राङसे शर्मरी पार्दिन हलाउ। थे तार्ङादेन छ्‌याम गेङसे ह्राङ त 5000 म्हिदा ख्‍वाजी, तिनी ङाला दिमरी थेर्दा लउ प्रभु, भिसी ङाइ प्रार्थना लजी। आमेन भिजी। तर केही समय लिच्छम ङाला श्रीमतीसे कान च्‍याजिम, कानमी डिक्चीभरि। हालेलुया। डिक्चीभरि। मैले, मेरो श्रीमतीले, जसले सबैले खाएर पनि नसकेर यति उब्रेर कुखुरालाई दियो। हालेलुया। के परमेश्वर साँचो जीवित हुनुहुन्न? परमेश्वरले अचम्मका काम गर्नुहुन्न? परमेश्वर सर्वव्यापी, सर्वज्ञान, तपाईँ र मेरो मनका कुरा थाहा गर्ने परमेश्वरले बुझ्नुहुन्छ। परमेश्वरसे खेनमा मुला, ह्राङला दुःखदेन ङाला दुःख एक एक परमेश्वरसे थाहा मुला। ह्राङदा तिग अभाव मुला, ह्राङ साँच्चै नै इमानदार तसम, ह्राङला जवाफ चा, ह्राङला प्रार्थनाला जवाफ चा परमेश्वरसे तुरुन्तै दोन्ना। इमानदार ततोमुला, निष्कलङ्क मन हुनुपर्छ। तपाईँ र मेरो जीवनमा भएको अभावहरूलाई जब तपाईँले परमेश्वरसँग मनका कुरा गर्नुहुन्छ, परमेश्वरसँग बातचित गर्नुहुन्छ, परमेश्वरलाई हृदयद्वारा, तपाईँको क्लियर सत्य हृदयले तपाईँले परमेश्वरलाई पुकार्नुहुन्छ र इमानदार पवित्रतामा तपाईँले प्रार्थना गर्नुहुन्छ भने त्यसको प्रार्थना परमेश्वरले सुन्नुहुन्छ। हालेलुया। परमेश्वरसे सान्स्यो मुला थे प्रार्थना, ङादा विश्वास मुला। तिले भिसम परमेश्वरसे य्‍हाङदा हैमै पेना आला। ह्राङनीसे कति कतिसे ङाला बारे था मुदाला, कतिसे था आर्दाला। तिरे ङाइ तिनी चा ङाइ निकै गवाही बिदौला बा हिमा ङाब्रा हाबा तिनी चुरी। तिरेकुनु ङाला जीवनरी निकै दुःख कष्ट संघर्ष हाजी। ङादा थुप्रो म्हिसे रोप्ची। चुक्या रोप्ची, चुक्या रोप्ची, यत्रो ढुङ्गाले मेरा पछाडि हान्यो, म लड्यो। तर मलाई यस्तो रिस, म शरीरमा छु, म रिसायो। ङा बोमो हाजी, ङाइ ना आहमनि। आमा, म पनि एक सट दिऊँ कि क्या हो? मान्छे हो। तर मलाई मनभित्र के भयो भने, म त क्रुसमा टाँगिसकेको येशूलाई मैले जीवन अर्पण गरिसकेको छु। किन फेरि उठाउने मेरो यो हात? अब पहिला पहिला म पनि अलिअलि त्यो खेल्न अलिअलि आएको थियो मलाई, अनि दिऊँ कि क्या हो जस्तो लाग्यो मलाई। तर मैले दिएको भए म आज तपाईँहरूको बिचमा म यहाँ तपाईँहरूले देख्ने थिएन म। तर मैले त्यो कुरा सम्झेको कारण मैले त्यो कुरालाई बिर्सिदिएँ। मेरो हात फेरि मैले खुम्चेर राखिदिएँ। मैले येशूसँगै राखेँ। थेन्‍जे ङादा मिस रोप्‍जी, चुरी रोप्‍जी, चुरी रोप्‍जी, एकदम झिलिमिली देख्यो, म लड्यो, केही देखेन म, एकदमै मलाई पिट्यो। पछि मलाई एउटा के भयो भने, मान्छेले यसरी हान्दाखेरि, जोडले हान्दा पनि बिस्तारै छोएको जस्तो भयो, उफ्रेर हान्दा पनि छोएको जस्तो मात्रै भयो। त्यो चाहिँ साँचो इमानदार मैले प्रार्थना गरेको थिएँ, किनकि प्रभु, म जीवन दिन तयार छु। म अब हात उठाउँदैन। तपाईँले आफ्नो जीवन दिनुभयो, तर मैले केही गर्न सकेन। म शरीरमा छु, म रिसायो, मलाई क्षमा गर्नुहोस् प्रभु। म पनि जीवन दिन तयार छु, तर मेरो श्रीमती, मेरा दुईटा नानीहरू छन्, त्यसलाई बचाउनुहोस्। म आज बलिदान हुन तयार छु प्रभु, मात्रै मैले यसरी प्रार्थना गरेको थिएँ। तर मलाई मान्छेले पिट्दा छट्ट छट्ट मात्रै छोएको जस्तो मात्रै महसुस भयो। हालेलुया। परमेश्वर येशू ख्रीष्टले कसरी जीवन दिन सक्नुभयो, याद गर्नु। येशूले आथा आयो भन्नुभयो। मैले महसुस गरेको छु, मैले पिटाइ खाँदा। त्यो दिनदेखि आज परमेश्वरले मलाई उठाउनु भएर यहाँसम्म आइपुगेको छु। हालेलुया। जुन दिन मलाई मानिसहरूले पिट्यो, मलाई एकदमै निकाला बास गरेर पिट्यो, तर परमेश्वर, सर्वशक्तिमान परमेश्वरले मलाई धेरै आशिष दिनुभयो। हालेलुया। किनकि मैले गर्व गरेको छु, किनकि म साँचो परमेश्वरमाथि भरोसा गरेको छु। म सृष्टिकर्ता परमेश्वरलाई, मेरो प्राण छ होला, म प्रभुलाई त्याग्ने छैन। किनकि जबसम्म मेरो प्राण छ, तबसम्म म तपाईँको महिमा गर्छु, तपाईँको आराधना गर्छु। मेरो भावी सन्तानले, मेरो छोराछोरीलाई म सिकाउने छु। जबसम्म म वृद्ध छु, तबसम्म पनि म प्रभुको महिमा गर्छु भनेर मैले अठोट परमेश्वरलाई मैले प्रार्थना गरेको। मैले जीवन उहाँमाथि सुम्पेको छु। मित्रहरू, ताडना किन आउँछ? तपाईँलाई उठाउन र बनाउनका निम्ति। ताडना किन आउँछ? तपाईँलाई उठाउन र बनाउनका निम्ति। परमेश्वरले तपाईँलाई वरदान दिनको निम्ति, परमेश्वरले तपाईँलाई उचाल्न चाहनुहुन्छ, परमेश्वरले तपाईँलाई नरम बनाउन चाहन्छ, परमेश्वरले तपाईँलाई एकदम साहसिलो बनाउन चाहनुहुन्छ, परमेश्वरले तपाईँको जीवनमा नम्र बनाएर परमेश्वरले तपाईँलाई ठाउँ ठाउँमा प्रचार गर्नको निम्ति लानुहुन्छ। हालेलुया। जीवित परमेश्वरमा आशा गर, किनकि परमेश्वरले तपाईँलाई कहिल्यै पनि शर्ममा बनाउनुहुन्न। यसकारण हिब्रू 12 को 12 मा, यसकारण लत्रेका हातहरू उठाऊ, दुर्बल घुँडाहरू बलियो बनाऊ। हालेलुया। हामी कयौँचोटि हामी फेल भइराखेको हुन सक्छ। अब यस्तो दुःख कष्ट, कसैले नराम्रो बोल्दा तपाईँ मुख नलाग्नुहोस्। तपाईँ हाँसिदिनुहोस्। कसैले तँ खतम भन्यो भने हाँसिदिनुहोस्। हालेलुया। तपाईँको एक मुस्कानले तिनका क्रोधलाई शान्ति बनाइदिन्छ। हालेलुया। त्यो क्रोधलाई शान्ति बनाइदिन्छ। यो मेरो जीवनमा भएको घटना हो। हालेलुया। मलाई एउटा व्यक्तिले म यस्तोरी पिट्छु तँलाई भनेर आइरहेको थियो। म जब उसको नजिक गएँ, म हाँसिदिएँ, तर उसले मलाई पिट्न सकेन। हालेलुया। के भनेर निहुँ खोज्यो भए त्यसले पिट्ने थिएन। हालेलुया। येशू ख्रीष्टले के कसैलाई च्यालेन्ज दिनुभयो? दिनुभएन। हामी येशूको चेला हो भने हामीले पनि त्यही कुरा गर्नुपर्छ। नम्रमा। ताडना किन आउँछ होला, भन्नुहोस् त? तपाईँलाई उठाउन र बनाउनलाई। हालेलुया। तपाईँ र उठाउनलाई, बनाउनलाई ताडना। प्रभुलाई धन्यवाद होस्, मैले धेरै समय लिएको जस्तो लागिरहेछ। म एकदम छोटो छोटो बोल्ने मान्छे, अनि आज चाहिँ म धेरै बोल्छु जस्तो लाग्यो। गवाहीहरू थुप्रै भन्ने विचार गरिरहेको थियो म। गवाही त मैले भन्दै जाँदा अलि धेरै नै थियो, होइन? अझै पनि तपाईँहरू खुसी हुनुहुन्छ भने अझ भन्न तयार छु म। हालेलुया। तयार हुनुहुन्छ? प्रभुको स्तुति होस्। आमेन। आमेन मामा, आमेन। बोल्नुहोस्। हालेलुया। दुःख, कष्ट केही होइन। जब येशू ख्रीष्टलाई विश्वास गरेर आज्ञा पालन नगरेर नरक जान्छ, त्यो जस्तो दुःख र कष्ट त कहीँ होइन। यो संसारको छैन। यो दुःख कष्ट त हामीले भोग्नुपर्छ। केही होइन यो त। हामी समर्पण भएर परमेश्वरमा नजिक त छौँ। परमेश्वर चाहिँ य्‍हाङला जीवनरी निकै मोलाम दोन्‍ना। य्‍हाङला कोलागदे। चु जम्‍बुलिङला ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा य्‍हाङ जम्‍मान दिक्‍सी य्‍हाङ परमेश्वरला सन्‍तान हिन्‍ना। म्‍हेमे आखे, माम, आमा, नाना आङा, ङाला विनम्र मुला। ह्राङनीसे प्रार्थना लस्‍युगो। हरेक दिन य्‍हाङला नेपालला जम्‍मान म्‍हेमे माम आखे म्‍हेमे जुनसुकै जातिगदेदा य्‍हाङला, य्‍हाङ तामाङ जाति चाहिँ दा तोबा य्‍हाङ तामाङ जातिन परमेश्‍वरला ङजिङ महिमा लबारी परमेश्‍वरसे माइजीबा मुला। य्‍हाङ तामाङ जाति पर्सेन परमेश्‍वरसे पिन्‍बाला शक्ति चाहिँ हल्‍लाइदिबा लागिरी परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा माइजी मुला। य्‍हाङ नम्रता तोजी। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला दर्शन म्राङ्दोजी। य्‍हाङसे परमेश्‍वरला इच्छा त माइदोजी। परमेश्‍वरला इच्छा तिगोम दाते चु जम्‍बुलिङरी परमेश्‍वरला इच्छा भन्‍दान ह्राङलान इच्छा माइबा म्‍हि ल्‍हाना मुला। तर परमेश्‍वरला इच्छा तिग मुला? ङाला इच्छा आहिन प्रभु, ह्राङला इच्छा तिल मुला, थेरी ङा प्रभु तयार मुला सुङ्जी य्‍हाङसे सुङ्दो मुला। तोदे लामसाम परमेश्‍वरसे निकै मोलाम दोन्‍ना। हालेलुया। परमेश्‍वर जति य्‍हाङसे चु अनलाइन संगति लसिन चिमा परमेश्‍वर चाहिँ सी भन्‍मुला। य्‍हाङ जम्‍मादान चु जम्‍बुलिङरी मु बेनादान ङादान ह्राङदा जम्‍मादान। तर य्‍हाङला विश्‍वास खाह्रङ्बा मुलुम। य्‍हाङ साँच्‍चिन बचन ङ्‌यान्‍सी सान्‍सी ह्राङ थे आधाररी स्‍यु हामलो। जा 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 मिसे मूल्यांकन लबाइ आफैसे मूल्यांकन लतोबा। ङा चु बचन अनुसार ब्राहमदो भिसीमा य्‍हाङसे विश्‍वास लहमदोबा। य्‍हाङदा जतिन दुःख कष्ट ताडना हापेल य्‍हाङ निराश हैमे तालाते। निराश हैमे आताङा। तिल भिसम ङादा परमेश्‍वरसे सोमरा मृत्युग्‍यामसे बचाइदिबेला मुला। तीन चोटि मृत्युबाट परमेश्‍वरले मलाई बचाउनु भएको मलाई विश्वास छ। यो सबैभन्दा पहिला मलाई क्यान्सरबाट मलाई परमेश्‍वरले मलाई बचाउनु भयो, जहाँ म 11 महिनासम्म दिल्ली, बेङ्गलोरमा म मेरो खुट्टा काट्ने ठाउँमा म बसेँ। आवाज आयो। त्यसपछि झन्झन् ठुलो, झन्झन् ठुलो। हामी बस्ने सुत्ने ठाउँमै सबै भत्किएको जस्तो। अनि मैले मेरो श्रीमतीलाई उठाएँ, "ओइ, यो के भएको हेर न?" मैले मेरो श्रीमतीलाई भनेँ। श्रीमती पनि छक्क पर्‍यो। "तिग दाजी, तिनी तिले दाजी चु? तिग चु अचम्म?" आधा घण्टासम्म त्यस्तो सङ्केत दियो, सङ्केत दियो है। किन? के रहेछ यो? बुझेन। "प्रभु, धन्यवाद," भनेँ। पछि फेरि यसो सुन्न लागेँ, फेरि त्यसै कराउँछ। ल, अब त हामी प्रचार गर्न आएको थियो, यहाँको मान्छेले त मार्ने पो रहेछ। आहा, आज त मर्ने भयो, बिसी लोङ्जी ङनी। अनि लिच्छा भोलि शनिबारको दिन आयो। शनिबारमा प्रचार गर्दै जाँदा अनि वचन दिँदै थियो म। सेम हिजो दर्शनमा जे देखेको त्यस्तै खालको भूकम्प आयो। हालेलुया। भूकम्प जस्तो आएको डिटेल त्यस्तै खालला साउन्ड बिन्जी। हे, थे बेले ङाइ था याङ्जी, आहा, परमेश्वर, राङदा धन्यवाद। ङाइ गो आहाम निम्ति तन। बाइबलले ब्रिबल मुला, य्‍हाङ पवित्र आत्मासे भरदिसम भविष्यला तामगदे चा परमेश्वरसे य्‍हाङदा ओन्‍सी मुला। हालेलुया। य्‍हाङ थेतबासेलमा परमेश्वररी भरिपूर्ण जीवन य्‍हाङसे ततोःबा, य्‍हाङ पवित्र आत्मासे भरदिदोबा य्‍हाङला जीवन, य्‍हाङ पवित्र आत्मासे भर आसम य्‍हाङला जीवन तिलै लका। थेतबासेलमा दारी ङाइ तिनी चु ताडना, ताडनाग्‍यामसे य्‍हाङ पास तबा सुगरी, ताडनाग्‍यामसे य्‍हाङ पास तसम परमेश्वरसे य्‍हाङला लागिरी फाइदा लागिरी वरदानगदे विभिन्न प्रकारला दोन्‍ना। आमेन। हे राङदा दोन्‍बा लागिरी परमेश्वर तयार मुला। राङ किन्‍बारी तयार ततोःजी। हालेलुया। भरदिदोजी, पवित्र आत्माला बप्‍तिस्‍मा याङ्तोःजी, भरदिदोजी। आमेन। राङला जीवन झन लाभदायक तला। हालेलुया। परमेश्वरसे अचम्मला उदेकला गेगदे परमेश्वरसे ओन्‍मान मुला। हालेलुया। तिले भिसम परमेश्वर महान मुला। तिले सुङसम परमेश्वर कते त चु विश्वास लाखम कते मिसेम जब कोही मी परमेश्वरला आत्मासे भर आदिनी भिसम थेसे विश्वास लाखम। जब पवित्र आत्मा मान्दिसम थेमिसे विश्वास लाखमला। ङा दिल्लीरी तिरम ङाइ चङ्गाई कार्यक्रम लजी मुबा। दिल्लीले चङ्गाई कार्यक्रम लाना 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 एकदम ङजङ भिटी परमेश्वरला महिमा लाना लाना यखरे मिले त ङादा प्रकाश हाजी। परमेश्वरसे पिन्जी ङादा प्रकाश। "ऊ त्यो मान्छे चाहिँ आत्महत्या गर्न खोजिराखेको छ, भन, त्यसलाई बोलाऊ" भन्नुभयो मलाई। अनि मैले भने, "तपाईँ आत्महत्या गर्नु, तपाईँ यता आऊ," भने। "हो, म हो," भनेर ग्वाँ ग्वाँ रुई। मनको कुरा होइन यो, साँच्चै। जब परमेश्वरले त्यो आत्माले दिनुहुन्छ, त्यो परमेश्वरले एकदमै घचघचाएर बोल्नुहुन्छ। हालेलुया। एकदमै यस्तो घटनाहरू थुप्रै छ, किनकि परमेश्वर तपाईँसँग बोल्न चाहनुहुन्छ, मसँग बोल्न चाहनुहुन्छ, तपाईँको जीवनमा ठूलो काम गर्न चाहनुहुन्छ। ह्राङला जीवनग्यामसे एकदम ङज्याङ गे लाबारी माइ मुला। तिनी ह्राङनीसे परमेश्वरदा निरै निरै प्रार्थना लसम, निकै प्रार्थना लसम, आराधना लसम, परमेश्वर ह्राङनीला जीवन नि फेप कसित मुला। हालेलुया। परमेश्वरला आत्मासे भर दिदे मुला। साहसीले ततोजी, य्हाङ लोङ लादे, य्हाङ परमेश्वररी भरोसा लतोजी, य्हाङला जीवन नि परमेश्वर मुला भिसी य्हाङ ढुक्क ततोजी। हालेलुया। समय निकै चसिमा हालेलुया भिजी मुला ङाइ आइ। तिनी येशूला मिन्‍नी समय निसाइनन ङाइ बिनन तोजी। हालेलुया। हालेलुया। ठीक मुला नेपाली। ह्राङला जीवनग्यामसे परमेश्वरला मोलम याङ्दो मुला। ह्राङसे चु जमोलिङला कुना काप्चा सक्सक ग्लारी जुनसुकै ग्लारी ह्राङसे बोर्दोबा ह्राङला परमेश्वरसे चु पिनमा मोलम जम्मै बोला दोबा। हालेलुया। तिनी ङा ब्राम सैनोन, तिनी ङा नियाम सैनोन, चु जुमग्यामसेन य्‍हाङला वचनगदे संसाररी दोला बाय ङाइ विश्वास लमुला। हालेलुया। य्‍हाङला चु जुम संगतसे परमेश्वरग्यामसे निकै मोलम याङ्ला बासे ङादा विश्वास मुला। आमेन। तिनी वचन शीर्षक ताडना, ताडना तिदोम सुङसम, ताडना तिदा हाला भिसम य्‍हाङदा बनाइदिबरी, य्‍हाङदा उठाइदिबरी, य्‍हाङदा निर्माण लबरी। हालेलुया। नोङ्ना लबरी आहिन, लोङ्ना लबरी आहिन, य्‍हाङदा कोङ्ना लबरी, बलियो लबरी। हालेलुया। परमेश्वरला राज्य बबला लाहेरी, शैतानदा नाश लबला लाहेरी, शैतानदा तास नाश लबला लाहेरी परमेश्वरसे अभिषेक य्‍हाङदा लसेर मुला। हालेलुया। य्‍हाङ थे तबा बेलामा य्‍हाङ कोङ्दोबा। आमेन। प्रभुदा धन्यवाद मुला। हुन्छ, प्रभुको महिमा भएको होस्। मैले धेरै समय लियो, प्रभुले तपाईँहरूलाई आशिष दिनुभएको होस् र यो समय दिनुभएकोमा हाम्रो मदन आस्याङलाई धेरै धन्यवाद। मैले बढी बोले पनि हुन सक्छ, लामो समय लियो मैले, होइन? प्रभुले क्षमा गरून्। हुन त अब परमेश्वरको वचन त लाग्छ, हरेक व्यक्तिलाई लाग्छ, परमेश्वरको वचनले लागेन भने फेरि बनिँदैन हामी। तपाईँहरूको नि वचन मैले सुनिराखेको छु, म एकदमै व्यस्त छ अहिले। अब के बिना व्यस्त हो भन्नुहुन्छ, मलाई मात्रै थाहा छ, म पनि धेरै व्यस्त छु, अलि अस्वस्थ पनि छु। आज यीशुको नाउँमा जब म वचन बोल्दै जाँदा बरु खोकी लागेन, अघि यति खोकी लागिरहेको थियो, तर कोरोनाले चाहिँ मलाई होइन भनेर मैले विश्वास गरेको छु। हालेलुया। परमेश्वरको करुणाले चाहिँ मलाई भेटाएको छ। आमेन। हुन्छ, प्रभुलाई धन्यवाद। जय मसीह।